पाणी पावे, आप पछे पिए। बा माँ है, माँ बहुत बड़ी मूर्ति है। भगवान ने कोई पूछ्यो, प्रभु आप घर घर क्यों नहीं जाओ? बोले, मैं हर घर में बैठा हूं। किस घर में मैं नहीं हूं? बोले, हमने तो कभी देखा ही नहीं है। बोले, जिस घर में माँ है, समझो उस घर में भगवान खुद खड़े हैं। अब भगवान ने खुद ने लिखा गीता में, जिस घर में माँ है, उस घर में भगवान खुद खड़े हैं। माँ वो पावर है, वो शक्ति है साहब। कदी बैटरी डिस्चार्ज वे ना, आ माँ एकर माथा माथे हाथ फेर दियो वे तो बेटा थारे नौ निध वे। अर कोई आदमी जे धंधो करने वास्ते रवाना वे तो सबूं पहली जे मायतां रो आशीर्वाद ले निकल गयो वे ना, तो सज्जनो ये सत्संग को प्रमाण है, उस बिजनेस में कभी घाटो नहीं आवे। रियलिटी है साहब, कभी धोखो नहीं हुए बिजनेस में, क्योंकि माँ बाप री असीम दुआएं अपने साथ है। दवा काम नीं करे जी तो दुआ काम कर दिया करे, क्योंकि आदमी घरे आवे ना, आदमी कमार घरे आवे, जोधपुर हूँ रवाना वे, मथाणिया वास्ते रवाना वे ना, तो मारग रे मांयने आदमी ने 1-1.5 घंटो लागे, लेकिन घर में बड़े जणे चार जणा इंतजार करया करे। चार जणा, चार कुण कुण? हर आदमी रो इंतजार करे चार जणा। पहली इंतजार करे आपणा पोळ में बैठोड़ा पिताजी। आपणा पिताजी पोळ के बीचे बैठा, माचो ढाळ्योड़ा, बे इंतजार करे म्हारो बेटो। जे 6 वाळी बस निकल गई, 6:30 बज गई, तो बे टेंशन में बड़ जावे, घड़ी घड़ी बा घड़ी ने देखे, अरे बेटा फोन लगा रे, आयो कोनी, 6:15 बज गई। करे के नहीं करे? पहलो इंतजार करे आपणा पिताश्री। दूजो इंतजार करे आपणो टाबर के म्हारा पापा आवे तो म्हारे कीं न कीं कुरकुरा, बिस्कुट, चॉकलेट ल्यावे। बेटो दूजो नंबर इंतजार करया करे। तीजो नंबर इंतजार करे जकी अदेटो हाथे बीर वी जकी। आता ही पहली टिफिन री नीं पूछे, खायो के नीं खायो, रोटी जीमी के नीं जीमी, थे बस में आया, सीट मिली के नीं मिली, खड़ा खड़ा आया, फाटक लटक्योड़ा आया, ठिड़ीजन आया। पहली पूछी, किता लाया? जल्दी से जमा कराओ, किता लाया? अरे तो कांई फांसी खार मरेली कांई? आयो हूँ, मुझे हिनाण तो करण दे। पहली बिजनेस को पूछी, आपने आज किता बेनिफिट लिया, किता प्रॉफिट लिया? और चौथे नंबर इंतजार करे आपणी माँ। बा माँ आता ही कही, बेटा थाक्योड़ो है, थोड़ो गरम पाणी करियोड़ो, तातो पाणी, थोड़ी आयोडेक्स ले, विक्स ले और ईंके मांयने न्हाण कर, ताकि थारे शरीर को थकेलो उतर जावे। पछे बेटा तू म्हारे कने बैठ, रोटी जीम। आ मूर्ति है माँ, कित्ती शीतलता है, क्योंकि धरती पर खंबे नहीं फिर भी टिका हुआ, उसको आसमां कहते हैं, और जिसके दिल में कभी ममता का घाटा नहीं होता, उस मूर्ति को माँ कहते हैं। 90 साल, 100 साल, 150 साल की मूर्ति हुई जा ना माँ, तो माँ रे मन में कदी ममता रो सागर खाली वे ही कोनी। बा आपरी औलाद वास्ते 1000 बार भगवान कनूं मन्नतां मांगी, पल्ला बिछाई, नारियल चाढ़ी। अरे साहब, आपां जलमिया जणे माँ ने पूछो, कता नारियल बोलिया भेरूजी रा? फिर हगळा चढ़ाया के म्हारे शेर जलमी शेर, पण आ ठा कोनी, नारियल, इण बीचे तो चिटकां खावती तो हखरो वेतो, लारे याळको जलमगो। नारियल तो शेर खातर चाढ़िया, पण आ ठा कोनी लारे ओ एड़ो जलमियो। तो चौथे नंबर इंतजार करे अपनी माँ। ये घर घर की कहाणी है साहब। घर में सब्जी कम पड़ गई हुए ना, तो लुगाई पैली फोन करी आपरा पीर में, आपरी माँ ने, आपरा पापा ने, ऐसे कैसे घर में परणा दी, आज तो शाम को हमारे घर में सब्जी निठ गई। यूं कर भगोला में बड़ गया। दूसरे दिन ही फोन कर दे, ये तो साला देवाळिया घर है जी, यहाँ तो सब्जी पाव लाते 35 जने खाते हैं, यहाँ सब्जी नहीं बनती टाइम पे। बा पत्नी फोन करे आपरा पीरिया ने। लेकिन इता जणा बैठा, एक भी हाथ खड़ो कर कह दो कि आपणे घर में सब्जी बणी या सब्जी कम पड़ गई, तो आपणी माँ आपणे नानेरे फोन करियो कांई? आज तक कोई माँ आपरे पीर में फोन नीं करियो कि म्हारे घर में साग कम पड़गो। बस सज्जनो, मिर्चां भी पाणी में घोळ खाई तो खाई, लूखी सूखी भी खाई, खाटी छाछ में भिजोर खाई, कांदा रे पलेटर खाई, अथाणा री मिर्चां हूं खाई, चाहे गाजर मूळी के हाथे खाई, लेकिन आपरा पीरिया ने फोन कर कोनी कियो कि म्हारे घर में साग निठगो। ये होती है माँ। 1000 मण को भाटो राखे छाती माथे, बीं मूर्ति ने केवे माँ। अरे वे फौजी खड़ा खड़ा जे बंदूकड़ी घाल खाक में घरे आई गया तो आपां रा बुटका कर दे, गाजरां रे पीछे सीत नाखे। भई कह दे, म्हां ई घरे हालो परा। लेकिन नहीं, वो अपनी ड्यूटी पर पक्के हैं, इसलिए आज उनकी जय जयकार होती है। इसलिए उनकी चौराहे पर क्या लगती है? मूर्तियां लगती है। मूर्तियां कोई हरेक री थोड़ी लागे। यूं लागी हुए तो हगळो अंगोर दाब ले, म्हारे बाबा री लगाऊं। बाबो करियो कांई? हांडियां रा करंट रा तार चेपिया। करियो कांई जिंदगी में बाबो? कांई करियो बाबो? गायां रा झटका मशीन आळा तार चेपिया अर मूर्ति लगाओ। मूर्ति जोगोड़ा की लागे। चोखा करम करे, समाज को नाम रोशन करे, कुल को नाम रोशन करे। पाबूजी राठौड़ की मूर्ति क्यूं लागे? बे गायां वास्ते प्राण छोड़ दिया। तेजाजी री मूर्ति क्यूं लागे? तेजाजी महाराज गायां वास्ते 350 मेणां को खात्मो करियो, जणा आज बांकी चौराहे माथे 30 साल का उमर आ, 30 साल की उमर, बांरी चौराहे माथे मूर्ति लागे। अब आपणे गाम में तेजाजी 45 बरो बैठो, मिराज मांगन खावे, बांरी मूर्ति लागेगा? घणा ही बैठा, राशन कार्ड में देखे तेजाजी तेजाजी बैठा। यूं मूर्ति लगाई हुवे तो हगळो मुसाणो दाब ले। ए तेजाजी करियो कांई? तारबंदी में अळूझ मरगा, रात रा खेत रा फळा कूदर गया। म्हारे तेज काको मरगो, तेज काको फैमिल में दबगो धूड़ा रे हेटे, जेसीबी फिरगी ऊपरूं। हगळा तेज काका री मूर्तियां कोनी लागे, जोगोड़ा कोई वे, कोई एड़ो कुल में भागीरथ जनमे, बांकी मूर्ति लागे। जणे महात्मा केयो, जननी जणे तो एड़ा जण, के दाता के सूर, अरे नींतर रेणो बांझड़ी, मती गमाजे नूर। सतियां के सूरा जलमे, तेजाजी, पाबूजी, बीगाजी, गोगाजी, भोम्याजी, हड़बूजी, बीगोजी, एड़ा सूरा। अबे कठे सूरा? अबे तो राती आंख्यां रा अधूरा, 35 रुपया में सेट वियोड़ा, हम सूरा। सूरा कोनी डबजिया, थारी तहसीस में दूजा बोले, ओ उतरियां पछे रोई थारा गोडा रे बीच माथो घालर। घरे तो लूण मिर्चां कोनी, सेट वियोड़ा आएगा, संगत में जावां। संगत में क्यों बिगाड़ो करण ने बळियो रे देवाळिया? अबे अधूरा, जननी जणे तो एड़ा जण, के तो उबार के गुबा, यार मारवाड़ छोड़ मालवे गया, उठी घोना मुबा। टाटिया चरावे, मताणियो मुंडो लेर गीबरो बारे रहे सचारो। कांई करे? टाटा चरावे। टाटा रोना आटा उरो रामपुरा में। पूरे एवड़ू चेरदा। हाँ, हसो कोडो है थाने। थारी एक दो भुगतियोड़ा गाम में। सीधा वृद्धाश्रम, क्योंकि गायां रे गौशाळो बण्यो तो बूढ़ियां रे तो कीं बण्यो वेला। पछे रसीदां कटी, 5100 रुपया में डोकरी वृद्धाश्रम। पछे उठे अबार जागरण दिरावां ना, एक शाम गौ माता के नाम। जणा अबार कई जणा बोले रात रा, एक टेम री लापसी गायां रे म्हारी तरफों, बोले, दो गुड़ की पेटी म्हारी तरफों, दो तेल रा पीपा म्हारी तरफों। यार जिण टेम वृद्धाश्रम में आपां जावां ना, जणे लोग आई बड़ा बड़ा भामाशाह, एक टेम री खीर म्हारी तरफों, एक टेम रा मालपुआ म्हारी तरफों, कीं रे डोकरां रे जीमण है। लोग आपां री बोलियां लगाई। यार, ये रियलिटी है। घर में ग्रेनाइट लागोड़ो, मार्बल लागोड़ो, यार, जगह नैनका कुरकुरा ने, चिंटिया मिंटिया पिंटिया। ये आपणे पकड़ पकड़ ठीड़ी टांगड़ा है। दादा इज आउटगोइंग भैंस का ओला। एक हटका में दादो जाए भैंसां आळा ओला में, दूजोड़ा में जाए सीधो बकरियां आळा एवाड़ा में। यही होणा। यदि आपने माँ बाप की सेवा नहीं की तो आशा मत करणा कि आपणी आवण आळी औलाद जकी फॉर्चूनर काळा काचां में फिरे, बे आपणी सेवा करे, काच में ही कोनी। नोट कर लेणा, यदि पेन और कागज है तो 2050-55 तक ये देख लेणा कि एक डिगरना को टाबर आर मंच माथे कहर गियो कि सेवा केणे की वे मायतां री साहब, पड़िया पड़िया के कीड़ा पड़ी, क्यूं? आपां सेवा कोनी करी तो आपणी सेवा, राखपत रखापत। यदि आप श्रवण है तो आपणी औलाद श्रवण बणेगी यार, आप यदि रावण है तो औलाद ने आप विभीषण कोनी बणा सको। ये नोट कर लेना साहब, यही तो संस्कारों की बात होती है। बच्चां ने हिकाओ प्रणाम करणा, धोक देणा, घणा टाबरां ने कोनी आवे धोक देणो। लगभग गाम में 500 टाबर वेला, एक ने खड़ो कर पूछ लो, धोक देणो केड़ो वे, आवे ही कोनी। गोडां तांई नीचो लुळे, गोडां तांई लुळ परो ने हाथ लगाए छाती रे, बस वो धोक दे दियो। नहीं, कभी संतों के आश्रम में जाके देखो, वहां धोक देना क्या होता है, दंडवत प्रणाम होता है। हाथ मांडर दंडवत प्रणाम कर्या करे, नाक री अणी लगार नीचे जमी माथे, बीने केवे प्रणाम, जणे आशीर्वाद भी बहुत लंबो मिले। अबे तो छोटो धोक देवे, तो छोटो धोक देवे इतना प्रणाम है तो आशीर्वाद भी छोटो ही मिले। क्यों? 35 रुपया में 55 रुपया कोण घाले मोबाइल में? जेड़ो रिचार्ज कराओ, जेड़ो टॉपअप मिली। आपने 17 रुपये का रिचार्ज कराया तो टॉपअप 13 रुपये का ही मिलेगा, 100 का कराया तो 83 रुपये मिलेगा, 17 रुपये वो कंपनी वाला काट लेगा। आपने धोक छोटा दिया तो आशीर्वाद भी छोटा ही मिलेगा। आपने इतना नीचा लुळिया और छाती का हाथ लगायो, दगलो कहे जीवतो रहे, नीतर कहे मरी जायो, तू कहे जणे जीवतो रही। क्यों? रिचार्ज इतो ही करियो तूने, बैलेंस ही। बाकी बूढ़ियां ने पूछो, होळी दियाळी रा धोक देवण ने जाता, जिने आपां मारवाड़ी में केवां थळेम करणो, थळेम करणो केवां। रामा सामा रा कांई करां, थळेम ही करां। जणे बूढ़िया अतो लांबो आशीर्वाद देता, जीवतो रे, 1000 बर की उमर वे, घणा लक्ष्मी को धणी बण, बूढ़ो डोकरो वे, मायतां की सेवा कर, बेन बेटी की सेवा कर, साधु संतां की सेवा कर, अतो लांबो आशीर्वाद मिलतो, क्योंकि धोक देणो भी लांबो तो आशीर्वाद भी। क्यों, 3 बीघा खेत पावो जणे 3000 पूळा कोनी वे, उठे पूळा तीन ही वे। क्यों? लारला गायां खाएगी। यही होणा साहब। ये चीजां GPS माथे कोनी मिले, गूगल माथे कोनी मिले, गेल सफा हुई ये चीजां कोनी मिले। यार कोई केवे भी कोनी, जरूरत किणने केवण की। भजन गाया, आरती करी, रवाना साहब। ओम जय जगदीश हरे, पिया घालो ऊपर लीजे में, जावां घरे। मैं क्यों कहूँ, म्हारो काळजो बळे, क्योंकि हमारा काम ये कॉमर्शियल नहीं है, हमारा काम सिर्फ सेवा का है कि जब तक जिएंगे तब तक सेवा करते ही जिएंगे। और मैं तो भगवान ऊं आई कामना करूं, भगवान मौत देवे तो मिनखां रे बीचे देजे, ताकि ठा तो पड़े ना कि मिनख दुनिया रे काम आयो, मिनख गौ माता रे काम आयो, मिनख समाज री सेवा करतो, धर्म ने बचावतोड़ो काम आयो। बाकी मरणो तो सब ने ही है, थाने ही जाणो और म्हाने ही। अमर कोई धरती पर कोनी रिया। म्हारो गांव अठू 182 किलोमीटर है। मैं आई गयो राजी खुशी, पण पाछो जाणो म्हारे भी हाथ में है के? इत्ता जणा बैठा हो, घरे कोई स्टाम्प में लिखा पढ़ी करायो भाई कि टेंशन मती ले ले, 4:15 बजे मखाणा लेर घरे आऊं? है कोई लिखा पढ़ी करियोड़ो? कोई कोनी। जागरण में जाऊं है, 2-4 घंटा लेट आऊं, ताळा कूंटा दे दीजे। इतनी लिखा पढ़ी व्योड़ी करे। पाछो जाणो हाथ में आपणे भी कोनी। कांई ठा उठू धक्कू बजरी आळो डंपर आवे, खांचोड़ो ठोक्यो पचेड़ तो पाछा मताणिया। यार, पीरू वाळा अखबार में थे खुद कहो, अरे बापड़ो गावणियो आयो तो कार में, बड़गो अखबार में। मनवा पंथड़ा दूर, आडी पड़ी रात, मनवा पंथड़ा दूर, आडी पड़ी रात। अरे नहीं जाणे कांई होवेला उगते परभात। खबर नहीं एक पल की, बातां करां कल की। इसलिए सज्जनों, मेरा कहने का तात्पर्य ये है, घणो ही कमायो, भगवान घणी लक्ष्मी देवे आपां ने, तो लक्ष्मी ने चोखी जगह लगाओ। मेडिकल माथे जाओ, 3500 को बिल बणे तो 3499 कोनी लेवे, पूरा 3500 लेवे यार, हाथे इनाम में विक्स की गोली दे, सिक्को ही कोनी देवे। ये रियल है। मेडिकल माथे रुपयो नी छोड़े, हॉस्पिटल में रुपयो लागणो जको तो लागणो है, लेकिन गौ माता रे वास्ते 5 रुपया लागे तो समझो 33 करोड़ देवता रो आशीर्वाद मिले यार। बी आशीर्वाद हूँ आज आपणो व्यापार चले, बी आशीर्वाद हूँ आपणो घर चले। तो इसलिए बोलता हूं, दान दें आप, ज्यादा से ज्यादा अपने धर्म को बचाने का प्रयास करें, क्योंकि हम नहीं बचाएंगे तो दूसरा कोई बचाने वाला। आज सबसे ज्यादा अपना धर्म खतरे में है, एकता नहीं अपने धर्म में, लोग जातिवाद में बंट गया, कमेंट कर रिया गलत गलत आपणा धर्म माथे, जणे समझ लो खून रा आंसू आवे। यदि एकता देखनी है तो कभी शुक्रवार को मस्जिद के सामने जाके खड़े हो जाना 2 बजे, आंखों की पट्टी खुल जाएगी। एकता उसे बोलते हैं, 5 साल को टाबर भी टोपी लगावे और 95 साल रो मिनख भी माथा माथे टोपी लगावे, उनके धर्म में एकता है, उनके धर्म में एकता है, इसलिए वो एक है। आपणा कठे साफो पहरावां जको तो खाक में घाल ने फिरे, बोझ लागे। क्यूं, भाटो मेल दियो थारे? एक साफा रो बोझ लागे। आपणा टाबरां ने साफो भी सूट कोनी वे, बींद बणावे साफो माथा माथे, गाड़ी में बेवतो साफो डिग्गी में। पाछो बींद ने डेरा में उतारे, पाछो साफो माथा माथे, डेरा मूं परणीजण जावे, साफो माथा माथे, डेरा में परणीजर पाछो आयो, पाछो साफो माथा माथे, शाम रा हीका देवे, पाछो साफो माथा माथे, पाछो गाड़ी में बैठ्यो, अने बींदणी अने साफो डिग्गी में। वो साफो, गेलसपो, वो साफो कहे थू परणीजे है कि मने परणावे है? गेलसपो तीन बार, 33 बार उतारियो, मारा खुद रा फेरा उधेड़ दिया तू। ये हकीकत है, अपनी कहानी ये है, ये मैं कह रहा हूं आपको। हाँ, ये रियलिटी बात है साहब, ये कहीं नहीं, कोई कहने वाला नहीं, किसको गरज है कहने की? हाँ, जने ध्यान ही कोनी, कोई नहीं। घणा जणा अनभिज्ञ बैठा है कि साफे की वैल्यू क्या होती है, बहुत बड़ी चीज है। बूढ़िया ने पूछो साफो, साफा ने सुप्रीम कोर्ट आदेश दियोड़ो है कि जिसके सर पर साफा है उसको कभी हेलमेट लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि साफो खुद माथा री रक्षा करया करे। जणा आपां साफो पहरां माथा माथे, बाकी साफो को या थोड़ी है को RJ 19 को निशान है, ये जोधपुर का है। नहीं, माता बहनों से निवेदन, बाईजी बैठ जाओ, बाईजी बैठ जाओ, 1 घंटा वास्ते जागरण छोड़ मत जाओ ना, आरती मने भी करणी आवे, लेकिन बैठ जाओ। घर सबके, चलो थारे बंगलो तो झोंपड़ी तो मारे ही वेला, माथे डोका नाखियो, बैठ जाओ, बैठ जाओ। हाँ, मने ध्यान है टाबरां को होचे, मारा टाबर कोई बैंक में जमा करियोड़ा? हगला के ये टाबर छोटा मोटा कूकरिया तो हगले ही वेला। थे तो हाथ लाया कुरकुरे थैली हाथे। बैठ जाओ, बैठ जाओ। दादी साहब बैठ जाओ। हाँ, बैठ जाओ। जय हो। आ बात मैं मारी कह रियो हूँ, माई उठ उठ बीर बीजनो बैठो किन कहे, मैं तो माट कुचरू, बैठो, बैठो। मैं कोई गाजरां में निनाण करने थोड़ी आयोड़ो, जो खुरपी मारे घरूं लियायो, दो उमरा लेर बहीर हुई गियो। हाँ, मैं बिल्कुल देसी आदमी हूँ। हाँ, बोलो श्री माता पिता गुरुदेव की, प्रेम से बोलो माता पिता गुरुदेव की जय हो। हाँ, ये जै बोलणी मैं थाने पहली कह्यो, धरती माता, गौ माता, गंगा माता, भारत माता, जगजननी माँ भवानी माता और जन्म देने वाली माता, ये जैवां तो थाने बोलणी बोलणी, क्यों माँ रो बहुत बड़ो फर्ज है अपारे माथे, बहुत बहुत बड़ो फर्ज है। तो बो बेटो आपरी माँ रो थैलो लियो और माँ ने धक्को देर घरूँ बाहर निकाल देई। बा माँ जीवे गेट बाहर निकली, पाछी घिरी, पाछी घिर उण बेटा ने केवणे लागी, रे लाला, तने मैं दोरो घणो मोटो करियो बेटा। बोले कर दिया होगा, निकल जा, मारी पत्नी ने तू अठे पसंद नहीं है। ओ हो हो हो। काले फिरू आई जकी ने पसंद कोनी, जलम दिवी जकी ने घरूं बारे निकाल दियो, वाह रे शेर वाह रे। तो बा माँ गेट माथे खड़ी है, आंख्यां मूं आंसू पड़े। एक माँ रे आंख्यां मूं आंसू पड़ जावे औलाद रे कारणूं, तो समझ लो सज्जनो, औलाद का संसार में जीना बेकार है, कोई मतलब नहीं है। बीं रे पीछे तो मैं तो देखूं रेल मुंडागे जार पड़ जाणो, ताकि लोड ताई छोडे कोनी चीरे जावे, हल्डे देती रही। मालगाड़ी मुंडा जाणो, होले बेवे। एक्सप्रेस में गया तो बिखेर देला, हाडका लादेला कोनी बोरी में। क्योंकि जो माँ बाप का नहीं, वो धरती पर किसी का नहीं। कई लोग किया करे, तू कईं कहे, मैं तो मारा बाप को ही नहीं मानूं, तो बाप को नहीं है, वो आपको? क्योंकि जिंदगी में काम एक ही करो, लेकिन चोखो करो। दान एक जगह ही दो, लेकिन पवित्र दान दो। 1000 जगह दो आप, करोड़ जगह दो, लेकिन चोखो दान दो, पुण्य री कमाई बठे लुटाओ आप। दोस्त एक ही बणाओ, लेकिन सुगरो बणाओ, चोखो दोस्त बणाओ, जोगो दोस्त बणाओ, नाजोगा काम का? क्योंकि नाजोगा दोस्त हमेशा नाव डुबोया करे। अब कई कहे, मारे फेसबुक माथे 5000 फ्रेंड वेगा, ओहो, इंस्टाग्राम में 70,000 फॉलोअर्स है। अने पूछे कोई कांकड़ में ठोक्या हो तो इंस्टाग्राम वालो छुड़ावे? फटकार दे टोल माथे, लांबो लड़ाक कर दे, आली कामड़ी हूड़ियावे तो फींचा कर दे लांबी लड़ाक। पछे फेसबुक माथे फोटो घालो, मुझे ठोक रहे हैं, नीचे कमेंट आई, वहां गयो ही क्यूं था, थारा बाप ने रोवण गयो? तू छुड़ावे? को छुड़ावे नी। ए फेसबुक ये सब लावो लेवणिया, मजा लेवणिया। अरे मुंडो ठोक्योड़ी फोटो चाढ़ो, नीचे कमेंट आई, "वेरी नाइस DP।" रोई लिया रे मुसाण। अब कई लोग घमंड करे, "मारो तो 70,000 वेगा सा, फॉलोअर्स बढ़ गया।" अरे फॉलोअर्स बढ़ गया, घर में कीं करियो? को करियो ना। थारा माँ बाप तो भट्टा माथे भाटा नेकता फिरे, तू फॉलोअर्स बढ़ावतो फिरे। वाह रे राते 11 स्यालका 35 रुपया री शीशी, गंगानगर पाणी पियोड़ा, करियो कांई तू माँ बाप रे वास्ते? हाँ, ये रियल है। क्यों मारे तो रोजीना ऊँट बंदा यही धंधा, माने साहब रोजीना नवा ग्राहक मिले। कई शीशियां लियोड़ा, 50 रुपया मारे गायां वास्ते। मैं कह्यो, डबजिया गौशालो ठेके कोनी, आओ 50 रुपया। बिने ठा ई कोनी मैं कठे ऊभो। लांबा लगतरा लियोड़ा मंच माथे आयो। 50 रुपया मारा गायां वास्ते। मैं कह्यो, हो हो, जबर जण्यो तने। तू जलम्यो जणा थारी माँ थालियां बजाई। तू जलम्यो जणा अजवाण का लाडू खाया। हैं? तू जलम्यो जणा तने हींडा में लटकायो, लिजार कठे खेड़ी मां टेक देती तो स्यालका र मिनकियां तो खावती, पण करां कांई, उण दिन अमोस करियोड़ी, लेगी कोनी। चोखा चोखा गिया परा। एड़ा एड़ा लोग धरती माथे बैठा। तो उण बेटा ने माँ रोती रोती केवण लागी। मारी बात कोई ने खारी तो कोनी लागे? रियल बताना, अच्छी लगी है तो ताली बजाना माँ के लिए। ठीक है। अब मने तो ऐज लागे पांच श्रवण भी बणगा तो ओम डिगरना रो रामपुरा में आयोड़ो मारो सफल हो जाए। बस पांच श्रवण चाहिए मुझे, पांच श्रवण।